आपका बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, हमरे जैसे गरीब घर के बिटिया का आपन पतोह बनावे के लिए। अरे बहिन जी, कैसन बात करा चाहत बाटे? ई अमीरी गरीबी के तो बात ही मत करा। जौन अनाज तू खात है, वह हमहू खाई, तो जौन पहिना तोड़त है, वो हमहू पहिना तोड़त है। तो अमीरी गरीबी के बात ना करा। और लड़की लड़का एक दूसरे का पसंद करत रही, तो एमा कौन ऊ बात है? शादी ब्याह करा दे, एक दूसरे खुश रहिए सब है। बच्चे जहाँ खुश रहे, उही में अपनहू खुशी ढूंढ लिया चाही। ऊ कुल तो सही कहत है भाई साहब, लेकिन हम तो कबो सपने में नाई सोचे रहन कि इतने अमीर घर के पतोह हमार बिटिया बनिहै, लेकिन उनका नसीब जौन आपके जैसे ससुर मिलिन पिता के रूप में। भाई साहब, वैसे तो हमें पूरा भरोसा बाटे, आप कौनो तकलीफ हमरे बिटिया के नाई होए देबो, लेकिन उनसे कौनो जाने अनजाने में गलती होए तो माफ कर दियो, अबहिन अतना अक्कल बुद्धि नाई बाटे। अरे माता जी, आप टेंशन ना लियो, अब ये हमार धरम पत्नी हुआ, इनके सुख दुख में ना हम साथ देबे। तू टेंशन ना लियो, इन्हें कोनो तकलीफ नहीं होए दियो। हाँ, तो टेंशन ना ले पैसा का हमार, बस खाली हमें आशीर्वाद दे कि हम अपने सासू अम्मा का दिल जीत लेई, हम उनके नजर में उनका पतोह बन जाई, बस ऊ हमें स्वीकार कर लिए। बिटिया हो, उहे तो टेंशन बाटे। बिना मर्जी के तोहरे सास के, ससुर शादी कराए हैं तोहरे दुनो जन के। तो अइसन ना होए तोहरे लोग के जाए के बाद तोहरे सबके घर से निकाल दिए, हंगामा करे, तुहे ना स्वीकार करे बिटिया, उहे तो हमें टेंशन सताए बाए। माता जी, आप टेंशन ना लियो, हमें दखिनहा के ऊपर ना पूरा भरोसा है। हमरे महतारी के वह दिल जीत लीहै, हमरे महतारी के दिल में वो अपन जगह बना लीहै, आप टेंशन ना लियो। हाँ बहिन जी, टेंशन ना लियो, मने कब तक वो गुस्सा रहिहै? एक दिन, दो दिन, चार दिन, ओकरे बाद तो मनबे करिहै ना, स्वीकारबे करिहै, और नहीं स्वीकरिहै तो होए में करी कोनो न कोनो बंदोबस्त, कुछ ना कुछ करी जाए, मान जइहै वो, टेंशन ना लियो। ठीक है भाई साहब, जब आप लोग इतना तसल्ली दियत हौ तो मनबे करब ना। ठीक है बिटिया, जाओ, कौनो शिकवा शिकायत का मौका ना दिहु, अपने सास ससुर का खूब सेवा किहु, सुबेरे जल्दी उठियो, पूजा पाठ किहु, अपने से बड़े के सबका गोड़ धरियो, आ काहू का पलट के जवाब ना दिहु हमार बहिनी। अम्मा हो, जौन संस्कार हमें दिए हो ना, हम वैसे करबे। हाँ हमार बिटिया, वैसे करियो। जाओ जाओ, सुखी रहो अपने ससुराल में, अपने परिवार में, अपन नया जिंदगी शुरुआत करो, खुश रहो हमेशा। ठीक है अम्मा, हम चलित है, अपन ख्याल रखियो, ठीक? हाँ हाँ बिटिया, जाओ। बड़की जिज्जी, अरे तनी बहरवा निकल आओ, हला बयना लै आए हौ। कैसन बयना बाटे निकली हऊ चटकीला? अरे जिज्जी, देवरा के हमरे बियाह भा है, देवरान हमार आई, तो उहे कहन कि चली लड्डू उड्डू बाटि आई पूरे गांव मोहल्ला में। हे बड़की जिज्जी, तोहरो बेटवा तो शादी करे लायक होइ गा बाटे, अब शादी वादी करो, हमरहू सबके मुंह मीठा कराओ, लड्डू उड्डू पेड़ा ओड़ा, गोझिया गुलगुला खियाओ। अरे बहिनी चटकीला, अब ऊ दिन ना बहुत जल्दी आए वाला बाटे। हमहू अपने बेटवा के शादी करब खूब धूमधाम से, बैंड बाजा बारात के साथे। हाँ, अब देखते हू हमार घर दुआर कौने मेर बाटे। आय, महला के महला, महला के महला दू चार ठो बाटे। उही हिसाब से लड़की भी मिले के चाही, दान दहेज भी मिले के चाही, तब तो करबे। इहो नाई बाटे कि हमरे दू चार ठो लड़के हइन, एक्के औलाद बाटे त खूब हुमुक के दहेज लियाबे। हाँ, अब इतना घर दुआर बाटे, गाड़ी घोड़ा बाटे, खेत बारी बाटे, आखिर दहेजो तो ओही हिसाब से चाही हमें। ए चटकीला, ई लड्डू पेड़ा थोड़ी ना हम बाटब अपने बेटवा के बियाहे के। अरे 1-1 किलो रसगुल्ला के डब्बा बाटब, डब्बा। हाँ। भगवान करे बड़की जीजी, जौन तहार सपना बा कुल पूरा होए, और दिन बहुत जल्दी आवे, हमरो सबका रसगुल्ला खाए का मिले। बड़की जीजी, अब ही लागे 1 किलो रसगुल्ला के डब्बा हमें दई देवाई गा है, काहे कि तहार बेटवा पतोह आई गए शादी कई के, देखो। का हो चटकीला, 1 किलो रसगुल्ला खाए के चक्कर में कुछ भी बोलत बाटियो? हमार पतोह कहाँ से आई जाई जब हमार बेटवा बियाह नहीं बिन पे बाटे? ए जीजी, पहिले पीछवा मुड़ के देखा तो। हे माँ, माता जी। मलकिन, हाँ, देखा तहार बेटवा पतोह आई गईन शादी बियाह कई के। जा जल्दी से आरती का थाली वाली लैके आओ, आरती उरती उतारो अपने बेटवा पतोहे का, और लै चलो अंदर। ई कुल का कुल खिया के लैके आवत बाटो हमरे पीठ पीछे, आय? अरे बेटवा हो बेटवा नालायक, तुहूँ बेटवा का साथ दियत बाटो, ई झोपड़पट्टी के लड़की का उठा लाए हमरे घर का पतोह बनाई के, आय? अरे अम्मा, बहुत अच्छी लड़की बाटी। हाँ, बहुत अच्छी लड़की बाटी, तोहार बहुत ख्याल करी, बहुत सेवा करी। हाँ, खाना भी बढ़िया बढ़िया मेर मेर के बनाई के तुम्हें खियाई अम्मा। हमें नाहीं चाही केहू के सेवा पानी। का कहा थे, वो बनाए बनाए के खियाई? एकरे हाथ के हम खाना खाब? हाँ? झोपड़ी के घर का लड़की तोरे लोग उठा के लेके आए हो, एकरे हाथ के हम पानी ना पी, खाना तो बड़ी दूर का बात बाटे। अरे मलकिन, काहे इतना गुस्सात बाटू? एक दूसरे का पसंद करत हीं, बच्चे खुश रहे तो उही में अपनहू लोग खुश रहो। ऐसे ना करो, गरीब घर के और अमीर घर के भेदभाव ना करो, वो भी तो इंसान ही हुए ना। काहे ना करी भेदभाव? मने हमरे कैटेगरी के लड़की लैके आए बाटे? झोपड़ी के लड़की उठा लाए हो, आय? हम का सपना सजाए रहेन कि खूब दान दहेज लेब, एक्के लड़का बाटे हमरे, खूब धूमधाम से शादी करबे, हमरे पूरे सपने पे पानी फेर दिहा ना, आय? सोचे रहन मॉडल पतोह लेके आए मॉडल, गंवार छाप झोपड़ी के उठा लाए हो। ए मलकिन, त का बिगड़ा बाटे? बहू भोज कइके आपन सब पूरा कइ लो, बैंड बाजा बजवाई लो, नाच लियो, कूद लियो। तुहे मालूम नाहीं है कितना संस्कारी लड़की बाटी, और बार बार झोपड़ी झोपड़ी ना बोला करो, समझियो? शादी स्वीकारे नाहीं किहे है, हम अपन पतोह का मनबे नाहीं किहे, त कैसन बहू भोज? ना करबे हम बहू भोज ओ भोज, समझो कि नाहीं? पतोह बनाए के लइके आयो झोपड़पट्टी के, त तू बनाए रहो, हम तो ना बनाइबे। हमरे लिए खाली बस ई गरीब घर का लड़की हुआ झोपड़ी के, बस, हमार पतोह नाहीं हुआ है। अरे दादा रे दादा, बड़की जीजी कितनी गुस्सा होइ गई दादा। मने गरीब घर के लड़की लड़की नाहीं हुआ थी, इतना बोलत बाटी। होई दादा, इनका घर का मैटर इनका लोग समझाए, हम जाई था अपन लड्डू बांटाए। नहीं, तू टेंशन ना लियो, तहार सास ना मनिहे एक ना एक दिन तुहै आपन पतुआ, तू बिल्कुल टेंशन ना लियो। तोरे लोग रुको, हम खुद लेके आवत है आरती थाली और आरती उतार के तोरे लोग के लेके चलते हैं अंदर। ठीक है ससुर जी। सासू अम्मा जी, ए सासू अम्मा जी। हे झपरपट्टी बिटिया, सासू अम्मा के का कहत बाटू? हम सासू वासू अम्मा ना होई तहार, समझू कि नाहीं? खाना लेके आ रहे हैं हम, खाई लियो। खाना? और ओहू तोरे हाथ के बनावा, हम कभो नहीं खाब, कभो। लेके जा ईंसे, जा ईंसे भाग। अरे अम्मा, खाई ले ना, तोहरे मन पसंद के खाना बनाए ही हमार मलकिनिया। पूछिस कि सासू अम्मा का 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 पसंद बाटे, त हम बताएन है कि मटर पनीर के सब्जी, दल भरी पूरी और पापड़ और आलू के सूखा सब्जी हमरे अम्मा का बहुत पसंद है, तो कुल बनाइस तोहरे पसंद का अम्मा, खाई ले। नदी करू नहीं कर, आए बाटो मेहरी के तरफ से तरफदारी करे, भाग जा इहसे नाहीं तो मार के मूड़ फोड़ देब तहार। आए बाटो झपरपट्टी के मेहरारू उठाई के, गुन गावत बाटो। हमें नाहीं खाइक बाटे एकरे हाथ का खाना। अरे मालकिन, गुस्सा थूक दिया अब और खाई ले, एतने प्यार से पतोहिया बना के लेके आए बा। एक बार खा तो, टेस्ट तो करो कितना नीक खाना बनाए ही दुल्हनिया। खा। का जनी का बेटवा के और हमरे मर्दे के खियाई दिहे बाटे ई झपरपट्टिया वाली कि बस में कइ लिहे बाटी, बस में। देखा बेटवा बोलते बाटे, बोलते बा, हमार मर्दो एकर तरफदारी करत बाटे झपरपट्टिया काए। सासू अम्मा, ऐसे कुछ ना बोलो, ऐसन कौनो बात नाहीं है। खाई लो अम्मा, बहुत प्यार से बनाए है। चुप, गरीब घर का बिटिया, हमरे बेटवा का फांस लिहू अमीर लड़का देखके और हमरे मर्दो का का जनी काउ खियाए पियाए का बस में किहे बाटियो, हैं? बप्पा हो, लाख कोशिश करत बा हमार मेहररुआ अम्मा के मनावे का, लेकिन ई अम्मा का जनी कौने दिल के बाटी कि मनते नाहीं बाटी मनते। अब का करा जाए बप्पा? बेटा, तोहरे माई के भूत चढ़ा बाटे अमीरी के। जब अमीरी के भूत उतरी ना, तबे तोहरे मेहरारू के स्वीकार करिहे, ओकरे पहिले ना करिहे ये। सासू अम्मा हो, खाई लियो ना, सुबेरे से कुछ भी नहीं खाए हो। सासू अम्मा, खाई लियो, थोड़ा ही से खाई लियो, हमें अच्छा लागी। बहिर वहिर हेउ का? सुनात नहीं का तोहरे? कहि दियन, तोरे हाथ का नहीं खाए बा तो नहीं खाए का बाटे। और हमें सासू अम्मा, सासू अम्मा मत कहा करो, हम नाहीं होई तहार सासू अम्मा, समझियो? और चली जा ईंसे हमरे आँखी सामने से, हटो, हटो, दूर हटो। मलकिन हो, रहे दो, जाए दो। अम्मा हमार बहुत जिद्दीन बाटी, जौन एक बार जिद ठान लेती ना, वो कइ कर रहती। तो रहे दो, अभी गुस्सा में है, गुस्सा उनका शांत होई तब खाइ लिहे। और चलो, ले चलो अंदर खाना। ठीक है। तो चलिए बच्चा, चलो हमें दे दो खाई ली पास का, हम तो खाबे खाबे, चलो। ठीक है ससुर जी। दलिद्दर घर का बिटिया है बाटी, हमें सासू अम्मा कहे। अरे हमरे घर में ना नौकरनियो का तुहें दर्जा ना दिए, पतवो का तो बड़ी दूर का बात बाटे। मलकिन हो, ये हमार बुआ हुआ, बुआ, बापा फोन कइ का बलवाइन है, तुम्हें आही बुआ देखाए। बुआ जी नमस्ते। गोर रखी था बुआ। खुश रहा दुल्हन, खुश रहा, सदा सुहागन रहा। आज के नवे महीना आई, हमहू सोहर और गाई, भगवान तहार गोद भरे। सासू अम्मा जी, तोहरो गोर रखी था। अम्मा हमार कैसन मुंह फेर लिस हमरे दुल्हनिया से। गोर धरे गए हमार दुल्हन, कैसन मुंह फेर के वैसी बैठी अम्मा। अरे दुल्हनिया बच्चा, केतना गोड़ रखबू अपने सास का? आ यहाँ आओ। आई बड़ी दलिद्दर घर का बिटिया, हमार गोड़ धरे आही, हमार आशीर्वाद ई पइहें, आशीर्वाद। अरे हमरे गोड़े का चप्पल ना दियन है, आशीर्वाद तो बड़ी दूर का बात बाटे। बेटवा हो, दुल्हन तो बहुत सुग्घर लइके आए हो, बहुत सुंदर बाटी। आ देखो कितनी संस्कारी ही, मुड़े पर से पल्लू नाहीं गिरत है एकरे। हाँ, ऐसे पतुआ हमहू के चाही। यानी कमी रहा, चली आई मुंह उठाई के, आही पतुआ देखे। ऐसे पतुआ इनहू के चाही, इहे ना उठा लेके चली जातिउ, ले जा, हमें जरूरत नाई बाटे ऐसन पतुआ का, हमें मॉडल पतुआ चाही, मॉडल। जौन हमरे घर में सूट करे। ई गंवार भुच्चड़ी झोपड़पट्टी के बिटिया हमरे घर में नाहीं सूट करत बाए। और बता दुल्हन, तोरे नैहरे में के के बाटे, हैं? और एको बहिन वहिन है तोहरे छुए, हैं? हुए तो बताओ, हमहू अपने बेटवा के तोरे खान पतुआ लेके आवे चाहित है। नाहीं बुआ, हमरे घर में खाली हम और हमार महतारी हैं। हमार पिताजी जब हम छोट के रहेन तबे चल बसा रहिन, तो हम ही अकेले है अपने महतारी के, ना हमार कोनो भाई है और ना और कोनो बहिन। तबे हमरे बेटवा का फांस लिहू। झोपड़पट्टा हियो, तबे महतारी बिटिया मिलके हमरे बेटवा का फांसी है अमीर घर का लड़का देखके। अच्छा, अच्छा, तोहर माई तब अकेले पड़ि गई हुइहें दुलहिन, तू यहाँ चली आयु ससुरारी तब, हैं? तब तबियत तोहरे माई के ठीक रहत है? हाँ बुआ सास, ठीक रहत ही अम्मा हमार। अब बूढ़ पुरनिया होइ गईं, उमर होइ गई है, तो कुछ ना कुछ लाग बाज रहत है उनके। ओ दुलहिन तो सही है कहत ही, उमर होए के बाद ना छत्तीस रोग पकड़ लियत है, तो कुछ ना कुछ चालू ही रहत है। अच्छा दुलहिन, तब खाना वाना कुल बनाए चनाए लेत ही? बुआ, खाना कहत ही, का नाई हमार मलकिनिया बनाए लेत ही, बहुत चीज बनावत ही। अ कुल हमरे अम्मा का जौन अच्छा लागत है ना, उ तो एकदम खास बनाए लेत ही। हाँ। अच्छा दुलहिन, लागत बाटे बूढ़ा के ही पसंद के कुल खाना सीख के आए है। हाँ, हाँ बुआ सास। अच्छा दुलहिन, तो जाओ अपने हाथ का एक ठो कड़क चाय ले आओ बनाई के, पी त। ठीक है बुआ। अब भैया जा, तू अपने मलकिनिया के मदद करा। अरे अब जीवन संगनी हुए तहार, एक दूसरे के सहारा बनो। जा, जाओ, जाओ, बातचीत करा और हंसी मजाक करा और संगरी संगरी रहा कर अपने मलकिन के। जा, इतना बढ़िया दुलहिन पाए हो, एकदम संस्कारी। जा बाबू। बुआ हुआ तो ऐसे, ऐसे ही खुले दिल का हमें मनई नीक लागत हिन। वाह बुआ वाह। हाँ मेहर कुट्टऊ, हम तो तुहे चबात आई ना कच्चे, तुहे ऐसे मनई नीक लागत हिन। ए मटका भौजी, भौजी। हुए दीदी। ए मटका भौजी, इतनी संस्कारी पतुआ पाए हो और गोड़ धरे चली तो तू वहाँ मुंह फेर के बैठी गई, मुंह ऐंठी के। हैं? काहे तू नाखुश है? हमार भैया हमसे कहा था कि तू खुश नाहीं हुई शादी से। कैसे खुश रही दीदी, कैसे खुश रही? तहार भाई या तहार भतीजा बिना हमरे मर्जी के, बिना हमरे मन के शादी कई के लेके आए हैं। झोपड़पट्टी के बिटिया, गरीबे घर के बिटिया। अब हमरे सबके रहन सहन और गरीबे घर के बिटिया के रहन सहन अलग रहत है कि नाहीं रहत है, बताओ? हमरे सबके रहन सहन से मेल करत बाटी? ऐसन घर में रहे के इनके औकात रहा, जौन चली आई हैं? अरे जानबूझ के दीदी, जानबूझ के अमीर घर के लड़का फांसी हैं, इन्हू एकर महतरिया मिल के। हाँ, जाल फंसाई के हमरे बेटवा कुल फंसाई हैं। चाहे जौन हुआ भौजी, लेकिन पतोह तहार बहुत अच्छी बाटी, बहुत संस्कारी ही, तो ओकरे साथे ऐसा ना कराओ। हाँ, पतुआ हुआ तहार, चाहे गरीब घर के होए, चाहे अमीर घर के होए, ऐसा कुल नाई भेदभाव रखे के चाही। तहार पतुआ हो, मानो जानो, अच्छे से राखो। देखो ननद रानी, आए हो दुइ चार दिन के मेहमान बन के, तो मेहमान ही बनाओ, हमार सास बने के कोशिश ना कराओ, हमें ना समझाओ कि हमरे घर के लिए का अच्छा बाटे, का बुरा बाटे, समझियो? हमें नाहीं पसंद बा तो नाहीं पसंद बाटे ई गरीब घर के बिटिया। हम कबहु नाहीं मानब एका अपन पतुआ। आ तुहे ज्यादा ही पसंद बाटे ना, तो लिया जा। वैसे भी तुहे बहुत पसंद बाटी, लिया जा अपने बेटवा का डारू ले जा। अरे भौजी, ये अमीरी गरीबी के जौन भेदभाव रखत हियो ना, ई ठीक नाहीं बाटे। आज धरे पैसा बाटे, बिहान नाहीं रही, तो हाथ का मैल हुआ मैल, लेकिन जौन परिवार पाए हू यक बार छूट जाए ना तो फिर कबो पैबू नाहीं। बहुत लायकदार पतुआ पाए हो तो संभाल लिया दुलहिन, संभाल लिया भौजी, नहीं तो पछताबू। ज्यादा कथा हमें ना सुनाओ, समझू कि नाहीं? हमार ननद हो ननद, हमार सास ना बने का कोशिश कराओ, प्रवचन ना सुनाओ हमें, समझियो? हम शुरुए से अमीर रहन और अमीर रहब, काहे ना पैसा क घमंड करी, काहे ना अमीरी और गरीबी में भेदभाव करी? जौन पहिनित ओढ़ित है और जौन खात पीत है, उ खात पियत हईन, हैं? गरीब घर के लोग खात पी पइहें? कबो नहीं खा पी पइहें, तो कैसे हमार घर इस जी समारी, कैसे राखी, बताओ? देखी पतोहिया चाहवा बनाइस कि नाई, इनके लगा बैठे से अच्छा बाटे कि वही के लगा बैठी। या तो जब बोला थी तब मिर्चवे बोला थी हमेशा। बस अब बहुत होई गए, जही आवत बा तही वही का गुण गावत बाटे झपरपट्टहिया के। हाँ, लेकिन अब हमसे बर्दाश्त नाई होत बाटे। अब एक काम करीत है, जौने लड़किया के हम पसंद किहे रहे ना जींस पैंटिया वाली, वही का बोलाई लीत है और डोरे डलवाईत है अपने बेटवा के ऊपर। हाँ, मेर मेर का खाना पानी बनाई, ऐसन ऐसन काम करी ना कि हमारे बेटवा खुश होइ जाए। फिर यही से हम शादी कराई देब, और इन्हें झपरपट्टियों का ना खदियर देब खदियर। हाँ, चली थ, हम ई लागे फोन करब, और ओका बोलाई लेब, कह देब, "आव बहिनी, यही दो चार महीना रहो, जब लिख हमरे बेटवा का ते मन पे उतर न जाए।" हाँ, चली थ अपने कमरा में, वहीं बैठ के बतुआब, और बोलाई लेब ओका। 3 घंटा होई गए हमरे मॉडल पतोहिया के, अबहिन तक आए नाई, का जनी कहाँ रही गए। कब से राह ताकत हई हम ओकर। बस, बस गरीब घर के बिटिया, बस ज्यादा दिन तक तहार अब यहाँ ठिकाना लागी नाई, आवत बाटी तहार सऊत। हाँ, अब ऐसन खेला खेलब, ऐसन खेला खेलब ना कि तहार यहाँ जीना दुश्वार कई द्याब। भागी जाबू तू भागी। हाँ, फिर अपने बेटवा के ई मॉडल लड़की से शादी कराइब अपने पसंद के। हाँ, चाहे अब दान दहेज हमें मिले चाहे ना मिले, लेकिन मॉडल लड़की से हम शादी अपने बेटवा के कराई के रहब, जौन हमरे घर में सूट करे। ई घुपटहिया गरीब घर का लड़की झपरपट्टहिया हमरे घर में नाई सूट करत ही। बोल आंटी जी, हम आए। अरे बिटिया, हमार होए वाली दुलहिन, हमार पतोहिया आई गए, तोहरे इंतजार करत रहन, कहीं इतना लेट होई गए बिटिया? अरे आंटी जी, कहाँ लेट होई गए, आप हमार इंतजार करत रहेउ ना, यही नाते आपका लागत है कि बहुत लेट से आई हैं। हाँ, हमार हुए वाली पतोहिया सही कहत है। अच्छा भए, जौन तू एक दाई बोलावे में चली आइउ। हाँ, अब तो कुल जनबे करत हू काहे तुहे हम बोलायन है। हाँ आंटी जी, इही नाते तो आयन है। हाँ, तो अब आज से ही काम चालू कर दियो। जनबे करत हू हमरे बेटवा के खाना खाए के कितना शौक बाटे। और मर्दन के ना दिल के रास्ता तक पहुँचे के लिए ना उनके पेट से गुजरे के पड़त है। और नीक नीक खाना बनैबू ना तो खुश होइ जइहे तुमसे। हमें तो चूल्हे बारे नाई आवत है, हम बनाइब कैसे? कौनो बात नाई, हमार होए वाली दुलहनिया पतोहिया, कौनो बात नाई। जौन आए बाटी एक ठो गरीब घर के झोपड़पट्टी के बिटियावा, उसे बनवाइब और नाम आई तहार। हाँ, सही में आंटी, चलो बढ़िया बाटे, काम करिहैं वे और क्रेडिट मिली हमें। का मर्दन के नजर में तुहें उठावे के बाटे, उन्हें थोड़ी ना, तो काम करिहैं वे और नाम होई तहार। चलो तू जाओ, तू हाथ गोड़ धो, थोड़ा आराम करो, तब तक हम जाई ऊ झोपड़पट्टिया के बोली आई कि ये बनाओ। ठीक आंटी जी। देखा गए बहिनी, कितनी सुंदर बाटी लड़किया। ऊ घुटहिया जोन झोपड़पट्टिया का आए बाटी गरीब घर के बिटिया, ओकरे गोड़ धोवनो नाई बाटी धोवनो। हाँ, ई जोन आए बा ना हमार पसंद के लड़किया, कितनी सुंदर ही। एका अन्हियारे में खड़ा कर दिया तो अजोर होइ जाई अजोर, इतनी गोरहर, इतनी सुंदर ही। देखी, गरीब घर के बिटिया का करत बाटी, उन्हें काम पे लगाइत है, इडली, डोसा, सांभर बनावे का। ई देखो महारानी का, गरीब घर के आए के झोपड़पट्टी से स्पंज वाले गद्दे पे सूत के आराम फरमावत बाटी महारानी, आराम। मना तो इहे कहत बाटे कि हथवा गोड़ा पकड़ के खींच के खटिया पर से गिराए दी नीचवा। हाँ, काहे कि इनका औकात बा नीचे सूते के, स्पंज वाले गद्दे पे नाई। का जनी नैहरे में कथरिया तकिया सूते के पावत रही कि नाई, आ यहाँ पे दिया खरिया स्पंज वाला गद्दा पे सूती बाटी। इन्हें तक देख के हमार खुनवे खौलत बाटे। जियरा कहत बा कि हथवा गोड़ा पकड़ के खींच लिए, खींच। चला बर्दाश्त करी थे, बस 2-4 दिन, 10 दिन और, ओकरे बाद से ना फिर उहे कथरी पे जाबू, सोइबू चटाई पे। हाँ, फिर ओकरे बाद हमारे यहाँ पे मॉडल पतोहिया सूती, मॉडल। अरे सासू अम्मा, हमरे कमरा में, उहो हमें बुलावे? का भ सासू अम्मा, कुछ काम है हमसे? एतना खुश न हो, गरीब घर का बिटिया, हम तुहें आपन पतुआ नाई समझ लिए है, मान लिए है, जौन इतना खुश होत बाटिउ। ऊ तो हमरे बेटवा के ना इडली डोसा बहुत मन करत है खाए के, तो वही खातिर हम आए है, और बना जा रहा। और हमरे बेटवा के दोस्त आए बाटी, दोस्त, तो उहू के अच्छा लागत है, तो बनइबू ना तो हमार बेटवा उहो दोनों खइहैं ना तो हमें बहुत अच्छा लागी। कौनो बात नाई सासू अम्मा, आज नाई बिहान तो हमें आपन पतोह समझबे करबू, कौनो बात नाई। आ रही गई इडली डोसा सांभर बनावे के तो हम अब्बे बनाई दीत है। आ वैसे के आवा बा सासू अम्मा? के हुए? ज्यादा हमार अइया बने के कोशिश न करो। के आवा बा, के नाहीं आवा बा, तुमसे जितना कही जात बा ना, बस उतने करो, समझू कि नहीं? ठीक है सासू अम्मा, ठीक है, जितने कहबो उतने करबे। इडली डोसा सांभर ही बनावे के बाटे ना, तो हम जाइत है, बनाई दीत है। हाँ जाओ, झट से बनाओ, हम जाए थे नहाए। ठीक है, चलो, आज चल तक हमरे कमरन तो आई हमार सासू अम्मा, नाई तो कभो देखे नाई चाहत रही। आज चल के हमरे लगे आई, हमरे लिए इहे बहुत बड़ी खुशी है। चली जल्दी से बनाई दी। चाहे जौन हुआ बहिनी, सबका एसी वाले कमरा में जाए के सुकून मिलत है। हमें अपने बाथरूम में आए के बड़ा सुकून मिलत है। काहे मिलत है उहो बताए दी अपने भैया बाबू लोग के। नहीं कहिहैं बड़की जिज्जी तो एकदम अजीबे हैं, सबका एसी वाले कमरा में नीक लागत है, सुकून मिलत है और इन्हें बाथरूम में काहे मिलत है? अइहे देखत बाटे हमरे समनवा का हुआ भैया बाबू लोग, नहाए वाला टप हुआ, टप। जब हमरे गर्मी लागत है, तब इही मा आइत है बाऊ, पसरी जाइत है, पसर पानी भरी के। बड़ा आनंद आवत है। इहे हुआ अमीरन के निशानी, काहे कि हम अमीर है ना, अमीर। तो ऐसे ही अमीर वाले ना टप में नहाथिन, टप में। चला, अब बात विचार बहुत होइगा, अब चली अपने टप में हम बैठ के नहाई ली खूब अच्छा। हाँ, अब हमार नइकी होए वाली पतोहियो आइगा बाटी, उहू के लगे 2-4 घंटा बैठ के टाइम देई, ओसे बोली बतुआई, अब हमार घर में मन लागी। नाहीं तो ई जब से आए रही ना झोपड़पट्टिया के, तब से तो हमार तो एकदम सिर दर्द होइगा रहा, सिर में हमरे। थोड़े से एक्सरसाइज कर लिए। बस इतना काफी है हमरे शरीर का एक्सरसाइज के लिए। वैसे भी इतना स्लिम पतली है, ज्यादा एक्सरसाइज करब ना तो और दुबराई जाबे। ली थे अब नहाई ली थे झट से। बड़ा ही सबुनिया सबुनिया, गोड़वा हमार फिसलत बाटे। हमें लागत ही जौन आए बाटी ना गरीब घर के बिटिया, कुल इहे छिछिया लेदर किहे ही। एका तो कुछ मालूम दालूम नाई बाटे, मार के पूरा साबुन साबुन किहे ही, गोड़ हमार फिसलत बाए। अरे, अरे मोरे माई, अरे हमार गोड़वा फिसल गए। अरे भैया, अरे भैया, माता जी, अरे तू बचाओ। अरे आंटी, ये भुइयाँ काहे ओलरी है? ये हमार होए वाली पतोहिया, ओलरी नाहीं है, गिर गए हैं गिर। आ सुनी आवाज, तुरंत तू चली आयो, हम जानत रहे तू अइबू। उठाओ, उठाओ हमें, हमार होए वाली पतोहिया, उठाओ हमें। हाँ, अरे आंटी, आपन शरीर देखो, हमार शरीर देखो। तू एक तो 1 कुंटल का है, हम तुहें उठावे चलब तब तो दादा हमार पतली कमरिया लचक जाई लचक। ये हमार सासू अम्मा, ये का भए, कैसे गिर गए सासू अम्मा? अरे गोड़वा फिसला, गिर गए ना, बड़ी तेज से चोट लग गई। गोड़वा तो हमार तो जैसे लागत बा आपन हुआबे नहीं करे, टूट गए बाटे टूट। अरे दादा रे दादा, हम उठ नहीं पावत हई। ए सासू अम्मा, हम उठाई था ना तुहें, ले चली था तुहें उठाई का। अरे हमार सासू अम्मा, का होइगा दादा, कैसे गिर गई? उठाओ, उठाओ हमार सासू अम्मा, उठाओ, उठाओ, हम ले चली था तुहें। बहुत दर्द बा गोड़वा में, बहुत पिरात बा रे दादा। अरे हमार सासू अम्मा कितने तकलीफ में है, हमें तहार तकलीफ नाहीं देखी जात बाए। डॉक्टर साहब, ई का होइ गे बाटे हमरे मलकिनिया के, काहे इतना बड़ा दर्द होत बाए? देखा जा भाई साहब, आपके मलकिन के पैर में ना क्रैक आइ गे बाटे, क्रैक। तो इन्हें 2, 2.5 से 3 महीना तक ना बेड रेस्ट करे का बाटे, खटिया पर से उठे के नाहीं है, उठे के। इनके देखभाल बहुत अच्छे तरीके से करे का बाटे। 2-2.5 महीना? हाँ, 2-2.5 महीना तक इनका बहुत देखभाल करे का बा। एक मनई 24 घंटा इन्हीं के लगे चाही। कुछ दवाई लिख के दे दी थे और गरम पट्टी, ओका खवाओ, गरम पट्टी इनके पैर में बांधो, ठीक हो जाई। चलो हम चलीथे अब। ठीक है डॉक्टर साहब, चलो हम छोड़ देईथे आपका बाहर। ए डॉक्टर साहब जो दवाइया दी हैं लिख के, जाए जल्दी से ले आई। अम्मा का मेरे बड़ा बहुत दर्द होत है। मलकिन हो, अम्मा खातिर कुछ चाय का हल्का फुल्का बनाई दियो और हम दवाई लेके आवत हैं, दवाई खिलाई दियो। ठीक है। ए हमार होए वाली पतोहिया। हाँ आंटी। होए वाली पतोहिया, इहे मौका बाटे सबके दिल जीते खाती। तू हमार खूब सेवा पानी करो। हमें खटिया पर से उतरे के डॉक्टर नाहीं बोले बा ना, इतना सेवा करो ना कि तुसे सब खुश होइ जाए, हमार बेटवा भी, हमार आदमी भी। फिर तहार बियाह ना केउ होवे से नहीं रोक सकत है, हमार पतोह बने से तुहें केउ नहीं रोक सकत है। ई फायदा तो उठाई लियो। अरे आंटी, हमसे ई कुल नहीं हो पाई। हाँ, हम सेवा पानी नहीं कर पाइब। डॉक्टर तुहें बोले बाटे खटिया पर से उतरे क नहीं, त तहार हग्गी मुत्ती कुल ई खटिया पे हम थोड़ी ना करा पाइब। ना, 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 सॉरी, सॉरी आंटी, हम त नहीं रह पाइब। हम जाइथे अपने घरे, जब ठीक होइ जाबू ना त फिर हमें बोलाइउ त हम चली आइब। हम जाइथे घरे अपने। ई का कहत बाटी हमार होए वाली पतोहिया? तू हमार सेवा नाहीं कर सकतिउ, हाँ? अइसे ई हालत में हमें छोड़ के जातिउ? आंटी जी, हमें ई कुल नहीं पसंद है, सेवा पानी करो, हई करो, हऊ करो, हम कुछ भी नाहीं कर पाइब। हम जाइत अपने घरे, जब ठीक होइ जाबू ना तब बोलाइउ, तब तोहरे बेटवा के हम इम्प्रेस कइ लेबै और शादी कराइ दिहू हमार, लेकिन अबही हम नाहीं तोहर सेवा पानी कर पाइब। जाइथे हम अपन कपड़ा वपड़ा पैक करे, हम जाइथे, हम ना रुकबे। ई भतार काटी हमार पूरा घमंडवे तूर दिहिस। हम कहेन शादी बियाह कराइ देब यनके, हमार सेवा पानी करइ दिहे, सब खुश होइ जाई। शादी बियाह ना यनके ऊ कराइ देब दादा, जब ये हमरे दुखे सुखे नाहीं होइहैं तब हम का करबे यनके बियाह शादी कराइ के अपने बेटवा से। सासू अम्मा, सासू अम्मा, सूप लेके आही तोहरे खाती बनाई के, एका पी लियो। अब बाबा दवाई लेके आवत हिन, तो दवाई खवाई दिहें, तुम्हें आराम पड़ी। और खबरदार, तू खटिया पर से उठियो ना, हम कुल करब आपका। हाँ, यहीं पे हम तहार संडास, पेशाब, नहाना, धोना, हम कुल कराइब। हम आपका बहुत सेवा करबै। हाँ। आप तिनको भर टेंशन ना लिहो सासू अम्मा कि के हमार करी, हम हई, हम करबै। बताओ, जेका आज तक हम आपन पतोह नाहीं मानेन, समझेन नाहीं, ओका गरीब घर के बिटिया, झोपड़ी के बिटिया कुल बोलते रह गएन, ओका हरदम डाँटते रहि गएन, चिल्लाते रहि गएन, ऊ आज हमार कुल करी, ऊ आज हमार कुल करी। और जेका हम एतना मानत रहेन, जानत रहेन कि ऊ हमार करी, लेकिन ऊ नाई किहिस। चली गे हम्मे ई हालत में छोड़ि के। आज हमरे आँखी पर से ना पट्टी खुल गए, पट्टी। ई हमार पतोह ना बहुत अच्छी, बहुत लायकदार बा। हमरे घर के लिए और हमरे परिवार के लिए एकदम परफेक्ट बा। हम गलत रहेन, गलत। जौने लड़की का हम पसंद किए रहन, वो हमरे घर के लायक नाहीं बाटी, नाहीं ही। का बा मलकिन? हे हो, हमें माफ कइ दियो, हमसे बहुत बड़ा गलती होइ गया रहा। हम आज तक समझ नाई पाए रहे कि कितनी अच्छी तू पतोह लइके आए हमरे लिए। आज हमार आँखी का पट्टी खुलि गए। भल कीन भगवान जौन हमें गिराइ दीन और सबके हमें औकात मालूम पड़ि गए। तुसे तो हम पहिले कहत रहे कि हमार पतोहिया बहुत अच्छी बा, तोहार बहुत सेवा पानी करी, लेकिन तू ही नहीं मानत रही। हाँ, हम गलत रहन। दुल्हनिया, हमें माफ कइ दे, माफ कइ दे हमें दुल्हनिया। तोरे साथे बहुत दुर्व्यवहार किए है, ऐसे हमें नाई करे के रहा। बहुत भेदभाव किए हैं हम अमीरी और गरीबी में, हमें ऐसे नाई करे के चाही। सासू अम्मा, तू ऐसे तकलीफ में हेउ, हमें बिल्कुल भी अच्छा नाई लागत बाटे। कुछ भी मत बोला, कुछ भी मत बोला, आप सही होइ जाओ बस। आप तिनको भर टेंशन ना लिहो, हम कुल करब आपके, कुल। जब तक आप ठीक ना होइ जाबो ना, आपन जी जान लगाइ देबे तुहें ठीक होए में। बस कर, बस कर दुल्हनिया, अब करवाई लेबे। हम समझि गएन ते केतना हमरे लिए करबे, अ ते केतनी अच्छी है। हमें माफ कइ दे दुल्हनिया, हमें माफ कइ दे। आज के बाद हम कभी भी अपने अमीरी पे घमंड नाई करब और करे के भी नाई चाही कबो केहू के। आंटी जी, चलित है, जब ठीक हो जाए ना तब फोन किहू। जा तू, तहार अब नाई कबहुँ काम लागी हमरे सबके, कबहुँ फोन नाई करबे। जा तू फोन किहू, जब शादी तहार तय होइ जाई अउर कहूँ किहू शादी, तब हम आपन पतोह लइके आइब तोहरे शादी में। मलकिन के हमरे अक्कल ठिकाने पे आई गए। आंटी लागत बाटे चोटाई गई ना तो उनके दिमागो खराब होइ गया बाटे। कौन मेर बतुआती हमसे? कोई हमें का करे के बाटे, इनका हम सेवा थोड़ी ना करबे। हम जाइत अपने घरे। भतार काटी, अपने घर के एन्ने हम पतोह बनाए वाली रहन। हम गिरेन त हम्मे कहती, "एक कुंतल का तू हयू, तुहें हम उठा पाइब? तोहार हग्गी मुत्ती हम नाई करबे।" अरे तू नाई करबू त तुहे अपन पतोह बनाई? जे हमार करी ते हमार रही। हमार पतोहिया सौ सोना बाटी, सोना। भैया बहिनी लोग, ये हमारी वीडियो आप सबका कैसी लगी, कमेंट करके जरूर बतायो। और वीडियो में कौन सा पार्ट आपका अच्छा लगा, जरूर बतायो। और ये वीडियो से कौनो भैया बहिनी का ठेस पहुँची हो तो तहे दिल से माफी चाहित है। और देखत रहो बार बार लगातार रूबी अवधी कार्टून चैनल। तब तक के लिए चलित है, कल फिर मिलब एक नई वीडियो में, एक नई कहानी में। नमस्कार।